ሰላምትና ትብጽሐኩም እት ረዩም ወቅሩብ እንደ ገአኩም በርናምጅና ታብዕ ለህሌኩም ሓይሳም መተቅብለት ቴሌቪዝዮን ኤርትርያ እንደ አተላሌኮ አኽባር ቀድም እግልኩም ወእሰልፍ ህዬ ለዐባይ ርእሱም። ዲብ ሙዴርያት ደቀምሐረ ወጾሮና ሰዳይት ኮቪድ 19 ትተላሌ። እት አቅሊም ግብለት መዳፍዐት ወራር አንበጣ ለከስስ ደርስ ተህየባ። እት ሐጋት ናዲ መትፋግዒ ሽባን እግል አርሐቦት ካድም ገብእ። ዲብ ብራዚል ዝያድ ወሜክሲኮ ሕማም ኮሮና ልሰዕ ልትኬለም። ህንድ ወአውስትራልያ እት ፍንጌህን እትፋቅየት ዐስከርየት ወደያም። አርእስ ለአኽባር ታብዖ ጸናሕኩም፣ አዜ ዲብ ተፋሲሉ። ዲብ ሙዴርያት ደቀምሐረ ወጾሮና እግል ሕጉዛም ወምስኩናም ጀህት ናይ እክል ወግሩሽ ሰዳይት እተ ክምሰልሁመ ሰማሕ እጃር ቤት ገብአ። ዲብ እዳረት ደዋይሕ ጉራዕ ሙዴርየት ደቀምሐረ ስካን ለአትፋገረው ዝያድ 82,000 ናቅፈ እክል እንደ ዛበው እግል ሕፍዝ ለገብአ ዲበን ዓኢላት ትወዘዐ። ዲብ እዳረት ደዋይሕ አምሁር ህዬ አሰይድ ዘርአይ ወልደንኬል እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ሐምስ ወርሕ፣ ዓኢለት ሸሂድ ረዘነ መንግስተአብ እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ አርበዕ ወርሕ፣ ስሜቱ እግል ልሽራሕ ለኢሐዘ መዋጥን እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወርሕ፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ማይ ወርቂ አሰይድ ተስፊት ብስራት እግል ሰብዕ ዓኢላት ናይ ክልኤ ወርሕ፣ አሰይዳ ብርክቲ ገብረአብ እግል ሰለስ ሰብ እጃር ናይ ሰለስ ወርሕ፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ መጻሉ አሰይድ ሀይሉ ወልደንኪኤል እግል ስስ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወርሕ፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ማይ ዕዳጋ ህዬ ስሜቱ እግል ልሽራሕ ለኢሐዘ መዋጥን እግል ሰብዕ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወርሕ ሰማሕ ክራይ ቤት ወደው። ዲብ ሙዴርየት ጾሮና ወጠንያይ ማሕበር ምሕርበት ምስኩናም ሐርብ እክል ወመስተህልከት ነብረ ተክምሰሉማ ሰዳይት ግሩሽ እግል አንፋሩ አትመቃርሐ። ዲብ ሽብህ መዲነት ጾሮና ለነብር አሰይድ መሐመድ እብራሂም ኑሜሪ እግል ገህወት ለከድም ቤቱ ለአጀራ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ምን ዐድና አስክ በዴ ምን ክራይ ሳመሐዩ። እግል ረዘቆት ኮቪድ 19 ዐድ ወካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን እብ ብሕታ እብ ዓኢለት እብ እዳራት ወወጠንያይ ተናዚም ተበሩዓት ሀበው። እብ አሳስ አምዕላይ ተቃሪር ውዛረት ዓፍየት፣ ሙደርሲን፣ አንፋር እዳረት ወሸቃላ መድረሰት አድያእ፣ 100,034 ናቅፋ፣ መስናዕ ሐሊብ ወፍገሪቱ FAC ደቀምሐሬ 5000 ናቅፋ፣ ተውዝዕ ብትሮል ገብሩ ፍስሐጽዮን 5000 ናቅፋ፣ ጣሑነት እክል ማትሶላ ፍስሐ ዳዕሮ ጳውሎስ 5000 ናቅፋ፣ ማሕበር ቅዱስ ሚካኤል ዐዲ ጎሎ ስካን አስመረ 5000 ናቅፋ፣ ማሕበር በዓለ ማርያም ዐዲ ፈለስቲ ስካን አስመረ 3000 ናቅፋ፣ ባር ሞዴርና 2000 ናቅፋ፣ ፓስቴቼርያ ሞዴርና 2000 ናቅፋ፣ መጥዓም መሶብ ወርቂ 2000 ናቅፋ፣ ማሕበር መሰዳዳኢ ቅዱስ አማኑኤል ደቂ መራጉዝ ስካን አስመረ 1000 ናቅፋ፣ ማሕበር መሰዳዳኢ ቅዱስ ገብርኤል አክርያ 1000 ናቅፋ፣ አካን ሕላገት አፎም ሀይለ ህዬ 1000 ናቅፋ ትበረዐው። ሕድ እባ ትሸብህ፣ ዲብ ሙዴርየት መንደፈራ እዳራት ደዋይሕ ሐድሽ ዐዲ፣ ዐዲ ወግሪ፣ ዐዲ ሐሬ፣ በራኽ ወዐዲ ባሪ ክል ምነን 10,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ገዛ ጎቦ 11,200 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ነዊሕ ዝባን 10,200 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ኪለውሊዕ 8100 ናቅፋ፣ ሸቃለ እዳረት መዲነት ሰገነይቲ 3322 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ሐድሽ ዐዲ ሙዴርየት ሰገነይቲ 9535 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ዐዲ ሐዲድ 5000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ሎጎ ሳርዳ 950 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ጎበሌ 10,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ዝባን ዝግብ 1000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ጉላ አሕፈራ 6000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ድርፎ ህዬ 3000 ናቅፋ ዲብ ወጠንያይት ባንከት አተው። እምበል እሊማ፣ ሸቃለ ሕኩመት ዲብ ሙዴርየት አዶብሐ 5000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ዝበ አላት ሞተር ማይ ሰለሙን ወልዳይ 5000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ማቶኔላ ታርቀ ተክለ 3000 ናቅፋ፣ ሳሚ ኤሌክትሮኒክስ ዕዳጋ ሐሙስ 2000 ናቅፋ፣ ባር ሳባ 3000 ናቅፋ፣ ባር ሐረጎ ሀይሌ 2000 ናቅፋ፣ ጽገ ደብረጽዮን ኮስሜቲክስ 2000 ናቅፋ፣ ዱባይ ኤሌክትሮኒክስ 2000 ናቅፋ፣ ጣሑነት እክል ዛይድ ስዩም ሸኻ ወዲ ብስራት 1000 ናቅፋ፣ መርከዝ ተእሂል ምህነት መድረኽ 1000 ናቅፋ፣ መድረሰት ጀላል ጭገር ሰሰን ሐምስ ምእት ናቅፋ፣ መአሰሰት ዝበ አላት መክተበት ነገሰት ወልዱ 500 ናቅፋ፣ መአሰሰት ብሕታ ኤዲኮ 500 ናቅፋ፣ ተክምሰሉማ ድካን ምሕረት ካሕሳይ፣ ድካን ቀሺ ግርማጽዮን፣ ድካን ህይወት ነጋሲ፣ ድካን መረሳ ፍስሐ፣ ድካን ለተብርሃን አብርሃ ወድካን ሰናይት ክል ምኖም 500 ናቅፋ ትበረዐው። እት አቅሊም ግብለት ምን ውዛረት ሐርስ ወቅዋት ድፋዕ እግል ለትፋገረው 52 ነፈር መዳፍዐት ወራር አንበጣ ለከስስ ደርስ ተህየበ። ለደርስ ጠባይዕ ወአጅናስ ሐሽምት አንበጣ፣ ክምሰልሁመ አግቡይ መትነፈዐት ወአስነዮት አላት ረሽረሾት ደዋ አንበጣ ለሸምል እት ገብእ እብ ሸርሕ ወፍዕል ለተህየባቱ። ሀደፍ ለበርናምጅ ዛሂረት አንበጣ እንዴ ትትረኤ መቅደረት አዳም ወአላት ምን ቀዳምካ እንዴ አዳሌካ እግል ጸኒሕ ክምሰልቱ ለሐበራ በዐል መቅደረት መዳፍዐት ብቅል አቅሊም ግብለት አሰይድ ዮሴፍ ሞባጽዮን፣ እሎም ደረሳ ነስኦ ለህለው ደርስ እት አካናቶም ወውሕዳቶም እንዴ አቅበለው፣ ግላ ከስበው ድሩስ እት ብዕዳም እግል አትሐላልፉ ልትከደም ክምሰል ሀለ ሸርሐ። መሽተርከት ለተአሂል እብ ጀህቶም እት ጋብሆት ዕሽል አንበጣ ለአግደ ሸቅል ሂበት ሐብረ ሰበት ቱ፣ ለሉ ደርሰው ደርስ እግል ሸዐብ እግል ለዐሉሙ ክምሰልቱመ አከደው። ሓክም አቅሊም ግብለት አሰይድ ሀብተአብ ተስፋጽዮን እት አስመዐ ከሊመት ካቲመ፣ ፈርሀት ባልዕ አንበጣ እግል ትትጋባህ ለገብእ ሽቅል መትነዛም ክም ጠልብ እንዴ አፍሀመ፣ መሽተርከት ለድሩስ ራክባሙ ለህለው ዕልም እብ ፍዕል እግል ልሽቀው ቡ፣ ወምስል ሸዐብ እት ልትዓወኖ ዲብ ታብዖት ሐረከት ዕሽል አንበጣ መሰባል እግል ልክደሙ አትፋቀደ። እት ሐጋት ናዲ መትፋግዒ ሽባን እግል አርሐቦት ወጠወሮት ካድም ገብእ ሀላ። መስኡል ፈርዕ መክተብ ማሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤርትርያ ናይለ ሙዴርየት እግል ኤሪና ተሀበ ሐብሬ፣ ለናዲ ሸባባት እት ልትፋግዖ አምር ለከስቦ ምኑ ወርሖም ለጠውር እቡ ወራታት ክም ገብእ እቱ ዲብ ሸሬሕ፣ እትለ መደት ጎና እብ መባደረት ሸባብ ወሕሱራም መዋጥኒን ናቅስ ምኑ ለዐለ አሽያእ እግል አታማም ለምስዳር ክምሰል ትነሰአት ሐበረ። ዋልዴን እብ ጀህቶም ለናዲ እግል ጠወሮት ሰዳይት ለወደው እት ለሐምዶ፣ ውላዶም እግላ ናዲ እብ ዋጅብ እት ልትነፈዖ እብ ምህነቶም እግል ልጠውሮ ትፋነው። ናዲ ሸባባት ሙዴርየት ሐጋት ለትፈናተ ወራታት ናይለ ማሕበር ለገብእ እቱ ቃዓት፣ መክተብ፣ ፈስል ኮምፒተራት፣ መክተበት፣ ሜዳን ርያደት ወጋህወት ለሸምል እት ገብእ፣ ሕዳን አላት ምነ አግደ መሓግዙ ጋብእ ክምሰል ጸንሐመ ልትአመር። እት ሐንተ ውዛረት ደማነት እጅትማዕየት ልትረዐ ለዐለ ምስኩን ሐርብ ገዲም ሙናድል ተክለ አብርሃም ወልደአብዝጊ፣ እብ ሰበብ ሕማም ዮም 4 ጁን እት 71 ሰነት ዕምሩ አስተሸሀደ። እት ሰነት 1972 ዲብ ቅዋት ተሕሪር ሸዕብየት ኤረትርያ ለትሓበረ ገዲም ሙናድል ተክለ አብርሃም፣ እግል ሸዕቡ ወደውለቱ እብ መሰባል ለከድመ ምሔርባይ ቱ። ገዲም ሙናድል ተክለ አብርሃም በዐል ፈራዕ ወአብ ሰማን አጀኒት ቱ። ዓደት ቀብሩ ህዬ ዮም ሰዓት 4 አልዐስር እት መቅበረት ሸሆዳ አስመረ ተመት። አንፋር ውዛረት ዐመል ወደማነት እጅትማዕየት አቅሊም ምግብ፣ እብ እስትሽሃድ ገዲም ሙናድል ተክለ አብርሃም ወልደአብዝጊ ለትሰመዐዮም ሐዘን እንዴ ሸርሖ፣ እግል ዐዱ ወመልህያም ንዳሉ ኤማን ለህበኩም ቤለው። ሓይሳም መተቅብለትና ሐቆ እለ መትዓደይት ሄኔ አኽባር ካርጅ። እታ ለሐልፈ 24 ሳዖታት ዲብ ብራዚል ዝያድ 1300፣ ዲብ ሜክሲኮ ህዬ ዝያድ 1500 እት ቀበት ሐቲ አምዕል ምና ለትሰጀላ ለበዝሐ ሞት ኮሮና ትሰጀለት። እግል እሊ እንዴ ሐበርካ፣ እብ ኮሮና ቫይረስ ናይላ ለሞተው ዕልብ ዲብ ብራዚል ዲብ ዝያድ 32,500፣ ዲብ ሜክሲኮ ህዬ ዲብ ሐድ 12,000 ዛይድ ሀላ። ዲብ ብራዚል እት ሐልፈ 24 ሳዐት ሌጣ ዝያድ 28,000 ሐዳይስ ሰበት ጸበጠው፣ ዕሙማይ ዕልብ ናይለ ሐመው ዝያድ 584,000 ባጽሕ ክምሰል ሀላ፣ ለሕኩማት በህለት ብራዚል ወሜክሲኮ ንሱእ ለዐለ ሐዝር ክም ለአርህያ ሰበት ሐበረ ሄኔ ለፈና እብ ዕጹፋት እግል ኢልወስክ ልትፈራህ ክም ሀላ ሰብ መቅደረት ዓፍየት አሰፎም ሸርሕ ህለው። ሕኩመት ህንድመ ሐዝር እግል ተአርሀ ዲባ ሌቱ ትወክድ እታ ለሐልፈ 24 ሰዓት ሐድ 10,000 ሐዳይስ ሰበት ረከበው፣ እብ ዓመት ዕልብ ለሐመው ዲብ ሐድ 217,000 ክምሰል ትወቀለ አከደት። ዲባ ትሉሉይ ሰለስ አምዕል ሞት ለኢሰጀለት እታ ስፓንያመ፣ እታ ለሐልፈ 24 ሰዓት ኦሮት ነፈር ክም ሞታ ዲባ ልትሸረሕ ለሀላ እት ወክድ፣ ለሐዝር አስክ ለመጽእ 21 ጁን እግል ልትራየም ቅርርት ህሌት። እብ ብዕደት ጀህት፣ ኢጣልያ እግል ጀርመን እንዴ ተሌት፣ እብ ሰበብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እት ረአስ ዕዱ ድወል እትሓድ ኤሮጳ ዋድየቱ ለጸንሐት ሐዝር ሐረከት ራፍዐቱ ህሌት። እሊ ክና ዲብ እንቱ፣ ኩሎም አስክ ብሪጣንያ ለአተው ሙሳፍሪን እግል 14 አምዕል እብ ምራድ ዲብ ኩልኩል እግል ልእተው ለፈግረ ስታት፣ ምንላ ለመጽእ 8 ጁን ዲብ ፍዕል ክም ልውዕል ወዚር ኻርጅየት ናይለ ዐድ ቦሪስ ጆንሰን ሐበረ። ወዚር ኻርጅየት ርኢስ ውዘራእ ጆንሰን ለምስዳር ዲብ ራቀቦት ለገሽለት አህምየት ውቅል ክምባ ወእብ ትሩድ ዲብ ፍዕል እግል ትውዓል ክምሰልቱም ወደሐ። እብ ደረጀት ዐለም እብ ዓመት ዕልብ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው ዲብ ዝያድ 6.6 ሚልዮን ዲብ ወስክ ወዝያድ 388,000 ክምሰል ሞተው ተቃሪር ዓፍየት ወደሐም። ህንድ ወአውስትራልያ እት ፍንጌህን እትፋቅየት ዐስከርየት ወደያ። ለእትፋቅየት ሩአሳ ውዘራእ ናይ ክልኢተን ለድወል ዮም 4 ጁን ዲበ ለወደው እጅትማዕት ለትበጽሐት። እብ አሳስ ለእትፋቅየት ሐዳስ ህንድ ወአውስትራልያ ዲብ መዐስከራት ዴሽ መትነፈዐት ሕበር እግል ሊደያ ቱ። እምበል እሊ ክልኢተን ለድወል ናይ ሕበር ተማሪን ዐስከርየት እግል ሊደያ ክምሰልቱ ዲብ እትፋቅየት ሻርሐቱ ሀለያ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ ለእትፋቅየት እስክ ቻይና ልእከት እግል ተሓልፍ ክምሰል ትቀድር መሐልሊን ዐስከርይን ገሞ። ህንድ ምስል አምሪካመ ሕድ ለትሸበህ እትፋቅየት ዐስከሪ ክምሰልባ ተቃሪር ሸርሖም። ሓይሳም መተቅብለትነ አኽባር ዲብላ ታምም ሀላ፣ ምስላ ታርፍ ለሀላ በራምጃትና ነሐድገኩም።